ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹˍ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓟꓽ ꓫ ꓢꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓥꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓔꓯꓸ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ 145 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ 145 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓟꓽ ꓫ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓝꓲꓳ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳꓼ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓑꓶꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓞꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓬ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓐꓰ ꓔ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓔ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓶꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓗꓷˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪꓯꓼ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 22꓾ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ꓾ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓮꓸ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓙꓲ-ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓻ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ-ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙꓽ ꓔ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓖꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓳꓸ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓲꓽ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓲꓽ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓲꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓙ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓠꓷꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓙꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓠꓷꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ꓾ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓤ ꓦ ꓦ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ꓾ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ꓾ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓬ ꓡꓰꓳ꓾ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓡ ꓪꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓙ ꓣꓳˍ ꓟ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ꓾ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ꓾ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓔꓲꓹ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓝꓲˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓸ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓢꓲ-ꓫꓬ-ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓚꓲ-ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 32 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓢꓲꓼ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓔꓯ꓾ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓙꓳ ꓒ ꓔꓯ꓾ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ꓾ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓒꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ꓾ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓴ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ꓾ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓶꓸ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓗꓷꓳ꓿ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ꓾ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓸ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓽ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓳꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟ-ꓖ-ꓓ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓢꓴ ꓟ-ꓖ-ꓓ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿